Gagah pengamen paksa masuk bus pariwisata di BKB, sok di depan wanita, kini pucat diciduk Kelvin Marley. Kawasan wisata Benteng Kuto Besak, BKB, Palembang mendadak viral lantaran seorang pengamen memaksa masuk bus pariwisata yang sedang terparkir. Pengamen tersebut terlihat berdebat dengan wanita yang membuat video kejadian tersebut. Bahkan nampak pengamen tersebut melakukan aksi tak terpuji kepada wanita tersebut, sembari menunjukkan tampang mengesalkan kepada wanita perekam video tersebut. "Tunggulah kau ye," ujar pengamen yang telah menunjukkan tampang mengejek tersebut. 2 jam berselang, polisi akhirnya berhasil menciduk pengamen yang memaksa masuk ke bus tersebut. Hal itu terlihat dari unggahan Katim Unit 1 Jatanras Polda Sumsel, Kelvin Marley, di Instagram pribadinya. Katim Kelvin Marley nampak mencecar seorang pengamen yang memaksa masuk ke bus pariwisata di BKB tersebut. Terungkap, nama pengamen tersebut berinisial RK. Oh iyo, pintar, ha. Rame, tunggu kau, masuk kau, ha. Tunggu, tunggu. Kau masuk e, makso-makso e, masuk ke dalam ini e, dalam ini. Tunggu, iyo. Kalau kau idak keno, tunggu. Kau jingok pasat rai aku, eh. Kau jingok pasat rai aku, eh. Ah, bagus kau ya. Kalau kau, oh iya, iya, kagek kau nangis, kagek kau malam ini. Tunggu kau. Tunggu kau ya, maksa-maksa masuk bis ya. Masuk pariwisata kau makso-makso yo. Tunggu kau yo. Nah, masuk bis pariwisata. Tunggu kau. Kagek kau, mati kau e. Kau balik mano? Aku Salenda Kertapati, 1 Ulu, Mang. 1 Ulu, siapo namo kau? Randy Kurniawan. Ah, Randy, ngapo kau tadi tu ngeludai-ngeludai bibik tu ngapo? Ngapo lenyo? Mohon maaf, Mang. Kau tu ngapo, ngamen apo? Ngamen, Mang. Yo ngapo kau ludai? Karena aku ditarik-tariknyo dulu itu, Mang. Aku nak turun tu dak jadi. Badak ini kau nak turun dak jadi ngapo lenyo? Kau tu makso apo? Kau minum apo kau? Aku minum tu idak, Mang. Cuman bibik itu mungkin. Idak, kau tu minum apo sekarang? Bauk-bauk kau tu bauk minuman. Nah, minum apo?